Kala dini 25 January 2025, gisim basain. Jing dini eraha Don Bosco ni sgang ha jing eraha dini Tipra Bhante Hokma jajang, dini Mithun Dibra gedeni, busi dini hathan ni khlaihi, hangriman khlaihi, busi ni ramaolaimani khlaihi, dini bo basain gisim si jing government ni subung jang jing gaothai jaoba, odebani jing bo basain khe jing 2019 mani phaidu kho, ode dini eraha jing maniba khrip hosom ni hojarao bo phaikha, odehe nangba nangba subung bo sophai tharkha, busi bo khrip ni bo jang khani dukhu ni grao khe bo thikha, ode government jang nanglaiba ha jing bedehe sgang ha 2018 ha January bdain ha jing government jang sainlaima nangba ha jing Guwahati thangdada jing Chief Minister bo somai ni gedema Sarbananda Sonowal dongba, bo jang gibin minister bo dongphaba, odehe jahi jing jini demand dongba, jini issues khe, jini dukhu khe jing khainsuba, obaha busi jini susi jintine fulfill khlai, payment khlai jing injustice jajaobalai jadu, odebani jing ebo basain khe bo mani in phaibase, ode je ebo jini demand jing justice mese jing ebo basain khe bo manima, nan thikhala dini busi Dimasa ni jala phre, thikhabo busi hathan ni khlaihi se nangba, eraha busi Dima Hasao ni khlaihi se nangba, ar obaha edebo jaba je jini Dima Hasao khe Nagaland jang jephama thada jing bo grao jama, The Wire ji magazine ha maiba, obani jing bo kablao sablao jing bo saingin sainam bising jing bo government khe de jing bo jajaoya thada, jing ni bisar khe jini baothai khe khna rima thada jing rally dingba mo, obaha jamji jamji jaba ha, gonta siba, gonta kin laisin jang ning jamma mo, thikhabo somai hamyabani khlaihi, bo somai ha, busi gini ni khopal hamyabani khlaihi, busi hangrima nangba, odehe bo jang boksi, jini jalairao bo, jokhom jayarao bo dongba, jo madai khasao dada, busi ni la hamkhat wala, to busi hamsin majangsin dong, odehe jing government ni sgang ha jing obaha, boni sakhuli khe jini eraha, Dima Hasao ba Assam ha nangdu, thada jing demand khlaiba, odebaha bo, jini susi boni sakhuli khe bo salaima, thida mo, susi bisar bo khlaiya, jing hosom jadada jing bisar khlaiba mo, sgang ha jing busin bumu jang jing pusa bo jom jakha, odehe duha bo jing, dini bo jing donation khanglaiba, thikhabo, bele bele juru thin thada, odehe, ar boni sakhuli khe jing slamba ha jing raijirao khe bo khainsuladu, jing joint account slamba, busin bumu jang, odehe raijirao khe jing appeal khlaidu je nisibo Haflong ha phaidada, busin bumu jang, busin account ha nisibo pusa jurumane khlaihi, nan thikhala, dini jang maithai do jala, thaoya langlakha, busin sakhuli khe jing hosibo slam phiyakho, odehe jing dini hosom jadada jing ning maithai phrongbo, jini hamba khusi jathing, jini government jang bisar khlaimane bo jathing, jing jadani hathan ni khusi jang bo jing hosom sarong ning baigu do bose, odebani jing bo asa jadu, ar khainsuladu je public ni bising habo, jodi interest eba subung, nangjaoyaba subung, eboni bising gini ni balam ha, sakhuli khe slamba ha, nisini baothai khe, nisibo juruphanang, nisini saojang bo jurunang, rang bo jurunang, thada, Dima Hasao ni subung khrip khe bo jing khlim ladu, odehe ar grao masibo biladu, nisi ebo khe jing khlaiba bo, nisini, nisibo thusi thukin juruma jing khe ri khala, jing gebra thaoda, busin sakhuli khe slammane khlaihi. Ode grao masibo, maithai phrongbo 25 khe lem busu dajilai, datheng khuislai, thru jaka jaka du khna bele se dainji kholai du, dainjilai bo khlem du, sam. Ar bo khe bo jing jini siniya, jing maithai phrongbo bo grao khe bo thibase, era subung bojom jayaba kharon, harba nangjaoya naidu, ba nangjaoya, era phaiphiyakhobo, nolai ha, ba jar noh ha, tongdada candle, busin bumu jang saothida bo jing appeal khlaiba gnang se. Ar dinini basain ha jing baija de bad garkho, jini Haflong bising ha ning, Greater Haflong bising ha ning, jing uli dainjiba khe jing dini busi bojom jadada, dol jang jilaiba thada, dainjilaiba thada jing khnabo khnadu, ebo basain khe la jing la appeal khlaiba gnang se, hamsin lai sebo grao, ar jing khani dukhu, jing bo jarni khusi khe gardada, ebo basain khe, ebo gisim basain khe jing khrip muluk jang, Dima muluk, Dima subung, bisli muluk rong bura dong, busi khe khrip khe la phathar se, ebo basain khe manibase, thikhala, dinini basain ha, nisi nadi jabani busi gini ni, jini hathan ni khlaihi, hangriman glaiba ha, nisi nan ebo basain khe nan blao manangba. Jing la, hosom jayila, jing la khrip khe bo khainsuladu, je at least jing maithai siya, sainsimang nisi mogong jiyaba naja dongma, ar bo mogong jiyaba khe gardada nisi jing jang boksi eraha, boksi jing jang bisar khlaiba ha, jing jang ebo candle saoba ha, busi khe ramaolaiba ha, public jang dongphalaiba ha, jing nisi jing khe gonta simuk somai ripheba na, jing hisab jang uli jaba hamsin majang, kamang siyaba grao, ar ebo ar jiba sin uya kho, ade jarni mobile habo, uli dinini basain ha khajaba khe nuhila, nai jaji buja jing gibin sungbo, hamsin kamang manbo grao se, ar jingbo hamsin khadukhu nangdu, ar ulila, dani dani gibin basain ha bol daja thing, ar nangkhade nisi gibin basain ha daja jila jing butsia, khobe at least 25 January khe la nisibo, du basain khe la nisibo, wai sulai, odehe jing jang boksi eraha, boksi dongphadada, jini dukhu khe, nisini dukhu khe, jing jang busi, busini atma bo santi ha dongthing, sada, jing jang boksi somai rimanbo angbo, dini eraha songdada khainsuladu, juthai.